इस शो के सभी पात्र और डायलॉग्स केवल आपको हंसाने के लिए दिए गए हैं। सभी अपने दिल पर भाटा रख के इस वीडियो को देखें। कोई मक्या सरीका ना हो। ये वीडियो केवल मनोरंजन के लिए बनाया गया है। हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, लेकिन फिर भी कण की भावना ने ठेस पहुंचे तो उनको मूं कईं नहीं कर सकूं। मुन्ना एमपी 44 चैनल से जुड़े हुए सभी परिजनों को केवल मालवी कॉमेडी का आनंद दिया जाए, तो आप आओ और दांत काढ़ो। अरे वा सोरी कई कूदी कूदी ने दे री झापटा की, असो मारियो ने सोरा की। मारो तो दिमाग खराब हुयो देखी ने। कई हुओ सोरी ने? अरे वा सोरी तो कई कोनी, मूं जो देतो के एक झापट की, ढगला कर देती वा जगा जगा। अरे तू टप टप, मूं थारी जगह वेतो, किलो गाड़ो हेड़ो निकली जातो, वण के अंदर लोया फेंक देती। अच्छा जी, आपणे शायद सोरियां के झगड़ा में पड़नो नहीं, तो गांव का करेगा अपन। ए, हाका हूक मत करो रे। सही। और मारता भैया। ने वो बंसी कठे गयो? सर, नेकड़ो फूटी गयो तो जो पलटावा गयो तो। चलो, हाजिरी ले लेते हैं। बंसी। पधारी गयो सर। मांग्यो। आयो सर, आयो। तो भी न्याल कर दियो, आई गयो जो। बेजा हनुमानो। गीशो। यस सर। आयो, नजरी नहीं आवे। सर, मूं तो रोज आई रो। कारुबा। यस सर। धापुड़ी। यस सर। का रे, धापुड़ी भी आई गई। कठा री धापुड़ी है? अरे हाँ, वो दोबारा अपन प्लाट में पोटा तोकी री थी मारे। हाँ तो बंसी, ABCD तो आती वेगा थने। आवे नी, घणा बोत आवे मने एकदम, पूछो थी। हाँ तो चल, गिनती हुणा। नहीं सर, मु तो ABCD हुणाऊंगा, गिनती विनती नहीं हुणाऊंगा, ABCD हुणाऊंगा बस। वा हुणा, जो हुणई रो वे जो। A फॉर आओ पटलण मा, थोरो गागरो गुमकाओ सा। B फॉर बिल्लो बग्गे बिल्ले यां दा की करेगी, बग्गे बग्गे बिल्ले यां दा की करेगी। अरे गाना मत गा ने, ABCD हुणा। चल I थी स्टार्ट कर, ई छोड़ सब, I थी स्टार्ट कर। I फॉर आइसक्रीम। हाँ यूं। J फॉर जाने मेरी जानेमन, बचपन का प्यार मेरा भूल। अरे यो जानेमन की माँ की, बंद कर रे। 1, 25, 250, 175। का रे, थू कई कई रियो रे? आपने तो बोला सर, ये बड़े वाले को कि गिनती सुना, इसने ABCD सुना दी। अब मैं गिनती सुना रहा हूँ। अटे जिम में? टाइम ही है सर। ये देखो सर, बॉडी है, सॉलिड बॉडी बन गई सर, ये देखो। हाँ, हाँ, बस, बस, पहलवान है तू तो गांव को। हाँ, तो ये लेटरिन में कौन बैठो रे? घड़ घड़ आवाज आई रही। हाँ साहब। तू तो अटे, हैं? तू यहाँ आंखा बंद करी ने कई करी रो तू? साहब, मैं अंधाधुंध भणई करी रियो साहब। अच्छा, अच्छा, तू मने ही कई रो अंधाधुंध भणई की तरह। आव तू हांज का, आव मारे घर पर, तुम्हारे। हाँ तो मांग्या, तू बता के अपा ने 15 अगस्त के दिन कई मली थी? नुक्ती मली थी। अरे आजादी। नुक्ती खावा की आजादी मली थी। यानी आदमी, नुक्ती सिवा कई नजर ही नहीं आता। हर 15 अगस्त की नुक्ती नी छोड़े हो। ये नचन की भूख और पैदा क्यों हो गई? हाँ तो आज हम पढ़ेंगे प्रश्न, ये भल्या, भल्या। तो आज हम पढ़ेंगे विविध प्रश्नावली 1.4। तो बच्चों, हम करेंगे 1.4 के चारों क्वेश्चन, आप करके बताओ। हाँ, हाँ, सर। चलो, विविध प्रश्नावली 2 का। हाँ, सर। कि नचन की मशीन लागी रही कि थारे शरीर में? हाँ, तो x को ये मार करी डबलिया में, x स्क्वायर। तो गीशा, थू बता, चिपकली कई वे? सर, चिपकली एक गरीब मगरमच्छ है, जणे बचपन में बोर्नविटा नी मल्यो तो फेर वा कुपोषण को शिकार है। अबे कुपोषण को शिकार तो थू लागी रो, हुकी मोड़ी आई को वी रो। सर, मेरे को माइनस सही नहीं दिख रहा। माइनस नहीं दिख रहा? ये अब दिखेगा, देख। ये, ये, ये। दिख रहा? दिख रहा माइनस? तो बच्चों, पहले के जमाने में अपन वांदरे हरीके थे, पर कणे कणे देखी ने असो लागे नी कि हाल भी है भी, वणा का रही गया कुछ कुछ। सर, या तो हमारी घोर बेइज्जती है, सर। इज्जत है थारी? हैं? काय सोरी, ठामणा मांजी री। हवेरा हवेरा पेली मोबाइल को टीबरो ली ने बैठी है तू। हाँ, डबी जा नी। बेटा, ये माइक बंद करो, श्वेता। तू ही नहीं तू। मारी क्लास चली री नी। अरे, माइक बंद कर ले। ए, हंसो मत रे। अरे बाप रे, टेकली मार। चट्टी भाई साहब, नहीं, नहीं, बची गई। अतरी सड्डी मुंह दबावे सबकी। हैं? करो उनको। तो अब जो मैं सवाल पढ़ा रहा हूँ, वो परीक्षा में छप रहा है। बिल्कुल छप रहा है। कोई भी लेफ्ट नहीं वेगा, ठीक है? बिल्कुल नजर अटे, कटे, अटे। चलो, ये ध्यान रहेगा सबको। यो करांगा अभी। पर ढब नी या। या सोरी कौन है? बेटा, माइक चालू कर दो थारो। अरे बंद कर, बंद कर, बंद। खुल जा, खुल जा। ढेर सब नहीं है, मुई जाऊं, मुई के करियो बेटे। बंद करो।